إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Махтау болсун Аллахха, Субханаху уа Тагъала, бизни муслиманла этип джаратханына, бизге ислам динни ашхылыгъын, ниъматын кёргюзтюп, Аллахны сюйюп, Аллахны келечисин сюйюп, ислам динни сюйюп, аны разылыгъын, Аллаху Тагъаланы разылыгъын табаргъа излеп джашап, бизге ол затны танытхан Аллахха махтау болсун. Джаратханды джерлени, кёклени, джаратханды джинлени, адамланы. Джаратхан Субханаху уа Тагъала адамланы ичинде тиширыуланы, эр кишилени. Берген этгенди Аллаху Тагъала эр кишилеге тиширыулагъа бермеген затын. Берген этгенди билеклерине аманатны. Тиширыуну борчу, иши тынчды. Ол Аллах берген фарызларын этип, эрине бойсунуп турса, тиширыунукъу джандетди. Къайсы эшикден сюйсе, джандетге ётген этерикди. Аманатны кёбюсю, кёбюсю да тюл, хазна къалмай барысы да эр кишиге берилген этгенди. Ма бу динни тутулуп тургъаны эр кишини билеклериндеди. Кърал, аны тышында сиз къарасагъыз, къралланы тутулуп тургъанлары, миллетлени тутулуп тургъанлары, миллетлени джокъ болгъанлары, динни бузулгъаны, миллетни бузулгъаны бары да эр кишидеди. Эр киши эр киши болуп, ол берилген аманатны билеклерине алып тутуп турса, миллет да, юйдеги да, эл да, кърал да аллына баргъан этеди. Не къадар аягъы тайып, солуна, онгуна, ары-бери кетип башласа, ол къадар кетген этеди. Сиз кёрге боллукъсуз динни бир элде, межгит да ачыкъ, хар не барып турады, бир элге къарасанг, бир ёлюк элчады. Межгит ачыла болур джумадан джумагъа, бир-бирде джумада да ачыла болмаз. Кими аманатны алгъан этеди, аманатны джетдирген этеди, кими ол аманатны кёрмегенча этип, джашауну магъанасы, ол, сыйыгъыз мийикде болсун, Аллах Къуранда айтхан аятлада келеди ол. Маллача ашайды, ичеди, джукълайды, кеси кереклиге барады. Ашайды, ичеди, джукълайды, кеси кереклиге барады. Аманатым бар деп да ангыламайды, не ючюннге джашайса деп да сорсанг да, джууап берликмиди ол? Бюгюн айтыргъа излейме, джамагъат. Эртдеден хазыр болгъан хутбат. Алай эртдеден хазыр болгъан хутбат. Хутбаны обычно не этеме, бир къагъытха, муну ызындан муну айтырма, унутуп къоймазма деп, къагъытха бир эки-юч зат джазама. Мынга бери джазып, къачан болса да бир айтырма деп, тетрадьда унутулуп къалмасын деп. Бир 4 джыл бола болур, Аллах билир, бу джазылгъанына 4 джыл бола болур. Неден чыкъгъанды ол, билемисиз? Ма бизде ол проблемады. Ёсюп барабыз, джаш адам окъуйду, джылы келеди, къарт болады, ол неме барып турады да, къартла ауушуп, джашла ызындан келип, сабийлени юсюнден да. Сирагъа тынгылагъанла, сираны ётгенле, не тюрлю да Аллахны келечисини ол джашауу, сахабала бла къалай болгъанды деп, интереси болгъан адам эшите тургъанды да немелени, Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, сахабаларын, Аркъам ибн Аби Аркъам, Саад ибн Аби Уаккъас, Зубейр ибн Ауам, Али ибн Аби Талиб, Файгъамбарны сахабалары, ол Аллах бери келтирген динни ким алгъанды билеклерине, кимни билеклерине тюшгенди ол? Бизникилеге тюшмей. Бизникилеге тюшсе, экинчи кюн джукъланныкъ эди, ол вообще дин деп киши эшитдирик да тюл эди. Файгъамбарны тёгерегинде тургъан ол сахабала алгъанла да, бютеу дуниягъа, Испаниядан Китайгъа дери ала джайгъанла. Ким болса да айталлыкъмыды мен деп, айталлыкъмыды? Ол бизге келген динни да алмайбыз биз. Ол бизге келген динни сабийлерибизге юретип, ахлубузгъа юретип, бир затны юйюбюзде диндеча этсек, бир затны эталмайбыз юйюбюзню ичинде. Не то что Испаниядан Китайгъа дери динни джайгъан, ангылаймысыз? Ол сабийле, сабийле тюлле ала. Ма къарагъыз. Аркъам ибн Аби Аркъам, ол кимди? Эм биринчи медресе аны юйю богъанды. Ол кесини юйюн Аллахны келечисине да, ол сагъатда ненча богъалла, 40 муслиман адам богъанды. Мени юйюмю медресе этигиз деп, бар, знаменитый да аны юйю, ары Сафа таба джанында, алайда юйюн ингирден ингирге, кечеден кечеге алайда джыйылып, эм биринчи медресе, динни юретген, динни окъугъан алайда богъанды. Окъуб турсанг ол затны, сирада Аркъам, ол уллу адам богъанды, бу адам, ол адамгъа ненча джыл богъанды, билемисиз? 14-15 джыл богъанды. 14-15 джыл богъанды, ол адамны юйю, юйдегиси, мени юйюмю таша адамлагъа бериб, медресе этдиреди. Саад ибн Аби Уаккъас, ол биз эшитген знаменитый садакъдан бир зат, аны атыб, бу аны баш тёбен этиб айланнган сагъатда, 17 джыл богъанды. Усама ибн Зейд аскерге башчы болуб чыкъгъан сагъатда 18 джыл богъанды. Абу Джахилни ёлтюрген ол эки джаш адам, эки джаш адам деб келеди бютеу тарихде. А излеб ол эки адамны джылларына къарасанг, бирине 14, бирине 15 джыл. И сиз, айтайым сизге, ма ол сиз историяда окъусагъыз, бир адамны да кёрлюк тюлсюз, алагъа сабийле дегенди деб. Акъылбалыкъ болса, уже анга киши сабий демегенди ол сагъатда. Ангылаймысыз? Акъылбалыкъ болду, ол уже эр кишиди. Анга ответственностьну да, орусча, бойнуна салгъан этгелле, иши да, сёзю да, джумушу да, кириб барыб адамланы ичине. Осман радыяллаху анху 20 джылында, 20 джылында уже кириб, оноу, ол, бу, 20 джыл тюл, эй, 30 джылда энтда бизге сыйыгъыз мийикде болсун, бай соскадан ичерге керекле барла. Ангылаймысыз? Пустыня богъанды да, пустыня богъанды. Бир джанында бир хадара богъанды, Римский империя, бир джанында бир хадара богъанды, Персидский империя, ангыладыгъыз. Чыгъыгъыз да алагъа, къарагъыз, уже алай тюлдю. Уже алай тюлдю. Ол къумлада, ол кеслери обобщённо джашагъан себебли, ол тюрлю-тюрлю наджас культурала кириб къурутмагъан себебли, переходной возраст деб аллай талау понятияла болмагъанла. Сабийни сабийликден, телини этиб, сабийни сабий деб турсанг сабийге, сиз кёресиз, кесибиз, 30 джылда да сабийди, 40 джылда да сабийди, сабий, джашчыкъ, джашчыкъ, сабий, сабий, сабий деб, и туруб, туруб турады алай. Ол эр кишиди. Акъылбалыкъ болду, ол эр кишиди. Бир джыл болмаса, экинчи кюн аны юйлендирирге керекди. Ол уже юйдегисин асыраргъа керекди. Ол уже ол тукъумда, ол элде, ол юйде, ол уже бир башды. А бизге бир 50 джыл толургъа керекди ол баш болуучу. Ары дери как будто бир къулай улунча бир ныгъышдан бир ныгъышха сюргелиб айланыб турабыз. Ангылаялмайбыз. Акъылбалыкъ болдунг, сени уже бойнунгдады. Намаз, ораза, закят, юйюнгю асырагъан, ишлеген, чыкъгъан. Абдулла ибн Масъуд 14 джылында, Саид ибн Зейд, адамланы атларын айтама, эй, дин алыб, динде уже хайыр келтириб, ол сен ол адамны, бай, ол хапарларына кёре представлять этесе. Так, мынга бир 50 джыл болгъан бол, мынга бир 40 джыл болгъан бол деб, ма ол сен алай представлять этген сагъатда, ол адамгъа 18, 19, 17, 15 джыл бола турады. Аллахны келечиси ауушхандан сора ал энтда Осман бла, Абу Бакр бла, Омар бла, Осман бла, Муауияны, энтда ала дунияны ачарыкъла, ол джаш адамла, ол файгъамбарны заманында, ол энтда дунияны ачарыкъла, ал энтда файгъамбарны ровесниклери тюлле. Тюлдю бир да файгъамбарны ровесники, Абу Бакр болгъанды эки джылгъа гитче, и всё. Зейд ибн Сабит 13 джыл, Усама бин Зейд 18 джыл, Муаз ибн Джабал 18 джыл, Саад ибн Муаз. Саад ибн Муаз кимди? Ислам динни алгъанында бютеу тукъумну башчысы эди. Мединада, Мединагъа кёчюб келгенле, мухаджирле Мединагъа кёчюб келген сагъатда, Мединада бир багъанала деб бир юч-тёрт багъана болгъан. Ол багъаналаны бири Саад ибн Муаз болгъан. Анга ненча джыл болгъан? 30 джыл. И сиз ангылагъыз, Аллахны келечиси алайгъа келир заманда, ал кюнюнде болмагъанды ол тукъумгъа башчы. Бир 10 джыл, 5 джыл тому назад ол уже бютеу тукъумгъа, къарты, джашы, тукъумгъа башчы болуб турады. И къалай динни алгъаныны, динни алгъаныны хапары неди? Динни алгъанды да бютеу тукъумну джыйгъанды да эм уллу, Мединада, ансарлада эм уллу тукъумну. Сиз да, сизни сабийлеригиз да, негиз да, негиз да меннге харамды, сиз динни алмасагъыз, ислам динни алмасагъыз деген. И кюн батмагъанды, сау тукъум динни алмайын. Аллай авторитет болгъан. 30 джылына уже. Аны 30 джыл болгъанын билмеген адам аны окъуса, мунга бир 50-60 лет бола тура болду дерикди. А сен 30 джылда переходной возрастны ётюб, 40 джыл келирге башынга акъыл кире башлаб, 50 джылда акъыл кириб бошайды, аны бла бирге джашауунг да бошалады сени. Излеген этеме. Ма излеб джазыб, ма хар сахабаны джылын джазыб баргъанма. Тольха ибн Убайдилла, 16 джыл, субханаллах. Излеб барама, файгъамбардан къарт бир адам табарыкъмамы деб. Ол джыллагъа къарай кетгенме да просто. Мунга быллай бир, мунга излеб, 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 Хамза бармы, атасыны къарнашы? Ол болгъанды эм тамада ичлеринде. Представить этигиз. Ма ол сиз таныгъан не сахаба бар эсе, бары да просто молодой юношала болгъанла. Только ол сагъатда, на тот момент, араблылада алагъа сабий деб айтылмагъан. Сабий деб кимге айтылгъан билемисиз? 10-дан энгишгеге сабий деб айтылгъан. Ол сабийди. 10 болду, 11, 12 болду, ол уже ол акъылбалыкъ периодну ётдю. 13 джылда уже сабий тюлдю. Биз не то что 13, 23-де сабий деб турабыз да, биз сабий деб турабыз. Ол уже, ол сабий деген сёзню употреблять этмегенле, аллай бир бойнуна ответственность салгъанла. Джахилиясында да, даже дин келгенде андан да къаты болгъанды. И биз билген этебиз. Тарихибизге къарасакъ, хо, ала сахабалалла, отдельный бир зат десегиз, хо, аланы ызындан келген поколение уа. Аланы ызындан келген поколение. 18 джылында къарасанг, уллу аскерин алыб, къайры болса кириб бара турур, къарты, джашы да анга, оноуна тынгылаб. Бир джанында къарасанг, барыб, бугъаны чача турур, бир адамны окъуйса, и сразу сагъыш этесе, так, мынга бир 40 джыл болгъан болду. Анга 18 джыл, 17 джыл. Биз воспитывать этген бла, биз къурутуб барабыз. Ма биз бюгюн кюн къарачайлыла сабийлерин воспитывать этген бла. Не тили тил тюлдю, не дини дин тюл, не ответственность, не, просто ма немени кюбюрге салыб ёсдюрюрге излейбиз. Ол кюбюрден дуниягъа чыгъарыгъын ангыламайбыз. Не къадар дженгил, эртде чыкъса дуниягъа, ол къадар ашхы боллукъ эди кесине. А биз, джокъду ол бизде. Бизни алай, кесибизни алай ёсдюргенле. Хо, къоркъа болдула. Джафар ибн Аби Талиб кимди билемисиз? Немеге къачханларында, хиджра этиб, муслиманла, ол динни басыб, инджитгенлерин чыдаялмайын, 80 адам болуб Эфиопиягъа къачханла да, Амр ибн аль-Ас баргъан этгенди, Къурейш, подарокла да алыб, Къурейшле ийген этгенле. Аны джылына къарасагъыз да, сейирсинген этериксиз. Баргъанды ары, анда ол Эфиопияны башчысына, царь бла ушакъ этген сагъатда, муслиман джанларында 80 адам барды, кёбюсю эр кишилелле. Ким чыгъыб сёлешген? Джафар ибн Аби Талиб сёлешген. Файгъамбарны, алейхиссалату уассалам, да ол эди къанаш. Ненча джыл болгъан билемисиз анга? Бютеу джыйынны аты бла сёлеше тургъан сагъатда. 19 джыл болгъан. Былай къараб окъусанг, Аллах бирди дейме, бир 50 болгъан болуб адамгъа деб, царгъа да бу керек, былай айтыб, мунга да былай айтыб, ушакъ эте турады. 19 джыл болгъан джашха. Сухейб ар-Руми 20 джыл, Хаббаб бин Арт 20 джыл, Амир ибн Фухейр 23 джыл, Мусаб ибн Умейр 24 джыл, первый посол Меккадан Мединагъа, ол Мединаны ахлусуна динни юретирге баргъан, Мусаб баргъанды да, 24 джылында баргъан, 24 джыл. Микъдад 24 джылында ол аскерге, атына да миниб, аскер башчы болуб чыкъгъан сагъатда 24 джыл болду эди анга. И ма алайды. Просто ма, болгъан сахабалагъа къарасанг, бары да бизни кёзюбюзде, ма, бюгюн кюн бизни кёзюбюзде, ала бары да сабийле элле. Не то что къайры эсе бир джерге баргъан. Звонить этиб юч кере сорургъа, бир элден бир элге ётерин алыб, «Эй, къайдаса, не болдунг? Тап джетдингми?» деб. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилейбиз. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Динибиз ислам динди. Файгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллам, айтхан этгенди хадисинде, аллай хадиси барды, къоймагъанды Аллаху Тагъала бир деб бир затны бизге юретмей. Ма, аджашмазча, тюз джол бла барырча, бир неме келиб айтханды да, чууутлу келиб айтханды да Омаргъа. Сизни китабыгъызда аллай аят барды дегенди. Ол аят бизге тюшген болса, бизни динибизге тюшген болса, биз ол кюнню гъайыт этиб, байрам этиб алыр эдик дегенди. Ол аят тюшген кюнню, бизни китабыбызда джокъду аллай аят, дейди. Ол христианлада да, башхалада да джокъду ол аят. «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي» деб. Бюгюн мен сизге динигизни камил этдим, тамам этдим деб. Аллаху Тагъаланы ол Арафат кюн, Аллахны келечиси ахыр ол хаджиликге баргъан сагъатында Арафат кюн тюшген этгенле ол аятла. Омар айтхан этген, радияллаху анху, къачан тюшгенин да билеме, къалайда тюшгенин да билеме мен ол аятланы деб. Ол сагъатда ол ушакъ болуп келип, ушакъны ичинде болгъанды да, талай соруула соргъанды да, ол соруула соргъанда джууап берген сагъатында айтхан: «Ол затлагъа дерими юретип турат, джазылып турат сизни динигизде?» — дегенде, Омар къалай джууап бергенди? «Аякъ джолгъа баргъаннга дери джазылып турат», — деген. «Сол аягъынг бла киресе, онг аягъынг бла чыгъаса, къумгъанны сол къолунга аласа», — деп. Ангыладыгъыз? Ма, къалмагъанды бир зат, не адетде, не намысда, не сабий бла, не юй бийче бла, не тенгле, не тамада, не зат джашауда, ма, бу уа къалай болур эди десип бир ачсанг, Аллаху Тагъала анга да юретип турады. Бизни ангыламагъаныбыз, бизни тапсыз этгенибиз не затды? Биз аны барын билмейбиз, и билирге да излемейбиз, биз анга сырт буруп тургъан этебиз. Динге къайтып, диндеча ёсе башласа семья, ол общество дейбиз да, семьяладан къуралады да, къайым харамдан кери болуп, ол диндеча халал, ол сабий, туудукъ диндеча ёсюп келсе, диндеча относиться этип, эр киши, тиширыу бир-бирине, сабийлеге, диндеча ёсюп келсе, джашнагъан этерикди. Ангыладыгъыз? Аллаху Тагъала терсейирик, заран саллыкъ бир затны юретмегенди. Бизни да бюгюннгю ол къартларыбызны джорукъларына къарасагъыз, динни алай адет алып, алай сингдирип тура элле. Онг къолунг бла аша, сол къолунг бла аша, ма, аны алай, ол адетлерине къарасагъыз, къаллай бир заты динге келишген этеди. Ол динни алып, динни сингдирип, ол дин бла джашагъанла да, а бусагъатда не адет да къалмагъанды, динден да кери болуп, сейир заманлалла, уаллахи. Къарачайча сёлешмейле, къуру орусча. Ну, къарагъыз, просто къарт аталарыбыз. 14 джылында, 15 джылында джангыз кеси къошда къалады, къош тутхан, малла бир зат этгенле, сагъатда 14 джыл болгъанны элтигиз айтып кёрюгюз. Адам тюрленмейди да, адамгъа отношение тюрленеди. Сен диндеча хар нени этип барсанг, юйленнгенинг да, ёлгенинг да, айырылгъанынг да, джалгъаннганынг да диндеча этип барсанг, «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», — дейди Аллаху Тагъала. Мухаммадха айтады: «Эй, биз сени кроме милостьча, рахматча ашыргъанбыз аляминлеге», — дейди. Не азапларгъа, не къыйнаргъа, не ёлтюрюрге, аллай затлагъа ашырылмагъанбыз. Дин аны ючюн келмегенди, адамны къыйнаргъа, азапларгъа, тобукъландырыргъа, сыйсыз этерге, чачаргъа деп келмегенди. Эм ашхы не зат бар эсе, аны ючюн эди. Бир зат харам эсе, сиз билигиз, аны адамгъа зараны барды. Ма бир зат харам эсе, если аны зараны джокъ эсе, ол халалды. Аллаху Тагъала бизге харамланы этген этгенди, биз кесибизге заран салмазча, семьябызгъа заран салмазча. Ма, харам бир затны защита этеди. Не сени рысхынгы, не сени сыйынгы, не сени дининги, не сени юзюгюнгю, не сени юзюгюнгю, хо, защита этеди. Беш зат барды. Любой харам ол беш затны защита этерге деп этилгенди. Ангыладынг? Зина не ючюннге? Сени юзюгюнг, сени потомствонг защита этеди ол. Аракъы не ючюннге? Мыйынгы защита этеди. Адамны къолун не юздюрелле ислам динде? Биреуню рысхысына терс да къарамазча. Биреуню рысхысына алдынг, къолунг кетди, экинчи кюн ол узаллыкъ тюлдю ол къолу бла. Керек тюлдю Аллахха сен да, сени къолунг да, сени къанынг да. Сени бир къалгъан адамланы рысхыларына киши тиймесин деп, аны ючюн эди. Ма, хар харам бир затны защита этеди. Я, не керекди ол, не керекди ол? Бизни ючюн эди. Ма, биз сау-эсен ангылап бир-бирибизни, джууукълукъ, хоншу. Ма, айтыгъыз да кёрюгюз, ма, бу зат башы дин муну юсюнден сёлешмегенди дегиз да. Хоть бир теманы табыгъыз, миллион китапны ичинден къазмагъыз да. Прямо не аят табарыкъсыз, не Мухаммадны алейхиссалату уассалам айтхан сёзюн тапхан этериксиз. Биз сырт буруп барып турсакъ а, барып турлукъбуз. Сора уятыучу барды да, уятыучу. Барыбызны да уятыучу. Келип, джаныбызны алгъанлай уянабыз. Барзахын да кёребиз, Аллахны да, динин да, не да ачыкъ болады, только уже поздно. Аллах субханаху уа тагъала иманыбызны толу этсин, камил этсин, аякъларыбызны дин джолдан, халал джолдан алмасын. Бир-бирибизни англап, бир-бирибизге билек болуп, дауурсуз, сюйюрсюз, Аллахны разылыгъын табып джашарча Аллах ол насыпны берсин барыбызгъа да. Ёлгенлерибизни джандет ахлуладан этсин, къартларыбызгъа саулукъ берсин, джаш адамлагъа юйленип, юй-кюн болуп джашарча ол насыпны берсин. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.